Purna Bordhon Bhante noto sire bornona gorong. Iyot aro dangor Bhante moddhe agon, Mohamitro Bhante, Ajjananda Bhante, Sumana Titto Bhante, Bodhipriya Bhante. Tarare mui noto sire bornona gorong. Oporapor Bhante daire hojpana, dayok dayika, upasok upasika, tomare bekkunore ashirbad dinei badi uri hoyekkan hoda hudung jangor. Toi punnattigun asole belan jalloi, te eneyo gobesona gojjonne ikko manuj 30-40 minute o ugure ek nagare monojog di no pare. Se poredi hotte tar alsi gore. Te sikke ikko class-ot satro satri gunore bej ole ei adha ghonta ba 50 minute oi poranne. Karon se poredi monojog no thai de ai. Te mui o sange amar dhormo onusthanani 1 ghonta 2 ghonta boi thana, dayokkunottun o alsi gore, bhantegunottun o alsi gore, o boi thadi thai. Ei sikke mui joto pare badi uri hobar sang. Jen mui bibhinno jagat thaot jang, ei Bono Bhante sijjo iyettun, te onek somoy se pargotto loge thoronggoi. Sigun o bor bor bhante. Te tara hor pande Bono Bhante sijjone dibbo desona goron. Onek somoy amare dile tara hoiyo no pando. Te tara hi goron, somoy niddharon guri don. Bele umuk bhikkhu 10 minute hoi pebo de. Te mui hi gorong, asto 9 minute e sej guri don. Jehetu tara 10 minute hoyon do. Te ebar sidu jara panjuri hara suri pargotto bhante agon, more ebar somoy ar limit guri no don ai. Hor pande mui bej no hoge, badi guri hok. Ei je aini. Te aro ekkan olode punnattigun, jibe nahi dangor bhante thai, te olode bego dere po pai, te ugure hode hode dayok dayikani agan, jan jan hon, te se bor bhante gun hi hobo hi no hobo oi. Te mui ekkola sainne bipodottun jongoi, siboda bego dangor bhante mui, te tarare honne mor binne ja puribo, oi binne porbo sej gurinei mui jembo. Te siyot tara ragiyonne binne porbo mottun dhormo hoda suniba. Te hiju somoyo elo, oi ikko bhantere dila. Sibe hor, hotte hor, hotte hor. Ene hoi aro, mottun ikko dangor bhante age sibe hobo, aro hoi. Indi guribo sange 10ta ponjadi ki. Mone mone morini poran dugut dugut gore. Hote 10 minute hi hobo, ne jone more dhormo hoda sunu. Hakke ini ikke se dui hoi aro nuo guri suru gore go. Te mone mone silung, ah, bego dangor bo na, e sangadik duk obo de. Mone mone silung ai de. E, se aine te ini prai hagoj didiyon se bhante gore. Hagoj tan diye te sej gorlo. Iye goi, haj pan goi iye goi, 10ta. Te aro ekka mui barini huyong prai 11ta 15. Huyonge tara ekka lamba ole iye no uju, hote somoy jehetu nei. 11ta 15 hoya ilu. Iye 20 minute koto pada huyong iye ai. Ete se aini. Te ei je sinde gorana usit te bor bhante thele, ugune ekka jadi sej gorana ai de, somoyan ore. Ese ani punnattigun. Te mui hoda no parini, mui kritoggota ba toma idu mui soron ragemme ba soron gurinei hi. Ei je ami jokkene estobit uye, je ei Tokkosila idu Ranguli para amare estobit boron gojjon. Siyan olode 2010-ot, o bhante, 2010-ot. Sekkene olode ami estobir 10 salot ai, 2010 salot. Sekkene ui Sido Jyoti bhante name elo ai de. Te aro ei je Ranguli para hullegun asole amar loi ekkan dol bondon, aro mui estobir oneyo aro amare gurila. Te iyot do Mastor bhanter obodan, te jodi no odo, honodin no ulun. Te Mastor bhante soho iyot aro Mohamitro bhante age, idu bhikkhu songho agon, tarare aro tumi jara dayok dayika ago, hara suri ram acchibad jara jara bibhinno jagattun sidiyan, iyot sohojogita gujjo. Ami jara nuo nuo Mohastorir ye, siguno bekkuno pokkottun mui kritoggota janangor ai. Jehetu amare aro nuo guri Mohastorir boron gurila, hosto gurila. Te asole punnarthigun, giyani je judi tumi pujo guri diye, iyen olode je nuo projonmore degana. Jen icche tumi so, ei je sigon sigon guroni dole amare anilak, aro icche kerettun dole anilak, dole sigon gura guri boi agon. Te mui mone mone silungi iyeni bekkani Mastor bhante, Mohamitro bhante, tara olode sikka. Te soba huji guri huji, idu je ham goron, hosto goron. Asole mui hide dikkoni, ei je bhantere mui redo dinei ekka bornona gora jiyong, hintu daniyo bostu anilung, siniyo ekka bojebar paniyo ekko jiyong. Sangotte sidiyo bhante besto age. Te bornona guri bai mui ilung. Asole hub hosto, jen muiyo do ikko biyar uddokko, muiyo ekkan hiyongot thang age. Onusthan ole gunje no pare, sinde ejede aide. Hiyong na hiyong, te moiyo do 26 tarik age. Moro je aro side age ni. Idu bangeo ragem, ubot habem, hene ragem, asole side thai. Te dayokkun do binne ebar sat guri dibakkoi. Ek dagi hobor no pang age. Te sitte mui hujuli gurinei punnarthigun asole ei je ei hiyonganot Ram Puri Para, te Kuruna Borton bhante ene, Maitto bhante ene onek poriborton guri di. Te Maitto bhante do tumi bekkune hobor no po, Santipuro onekta obodan rageye. Siyenot, te tomar punyo age indi senne dol bhante piyode. Edokkon te Santipur thedo tumi no pela no. Te hitu iyeni olode haror icche noi. Hitu karone, kormo karone hone hudu guri pille. Te muiyo agedi Luang Bono Biyaro ilung. Se poredi Ramatte ilung, aro ikke Sidacha. Iyeni olode kormoi gurai diye amare. Te Maitto bhante yo tomar loi ekkan odhik jorme punyo age hini, i dol bhante piyode. Karon mui mone gorong Maitto bhante dokke iyani gom bhante sode no pai. Ikkini age hoto je te porisromi, jen tumi so, bhojon salano onyo ani bhojon sala dokke noi. Mui do binne jokke sumo mui balokkon se dilung. Karon iyan hote, ei iye ek dokke ai, onyo iye ek dokke, iyan ek dokke. Nuo nuo jinis. Te jiyen je bhikku sala amare ragiyon, siyeno siyonge, siyeno ek dokke. Dol siyeno. Te sitte iyeni bekkani olode dokkota lage. Te den ei je onusthanani, sringkholani bek olode bhante dai darai oye. Te mui do iyani guri no parong, muiyo sorom di no parong, dai dai honney no gorong. Te tomai do jani dol oi, amai do jani dol guri no pari, dol guri no pari. Te sitte mui hujuli gurim, asole ikko bhikkure gun bornona gorana, senne oide dinei dide. Hoto je upokari, hoto je tiyag. Te icche je amare 20 bojor oni monastery boron gurila, asole 20 bojor thelana sohoj noi de, hoto jore je buye de. Jen tumiyo songsar jibonot hoi pari gurinei mogole yo. Je hucche no bajeni, je onek somoy man, obhimane yo tomar gondogol baje, sani yo oido. Te amar jibonot asole hi ek gorana somoy no, ek dagi honne boide boide hadon eriye hulun, hi hono ham nei. Mui honge tumi he sogina boide boide, boide bad bek dukki, ham no bad suk aro buccho, boide bad bek hosto de. Ar boide bad sugodon manjor jiyelot bimane gelakkon. Ar hitte, jiyelot sumile bo hano, o more ekkena sorogina, more ekkena jabinonne dogina. Ar sidu boide boide no palai sorkare o dukki. Te sitte bhante ona hono sohoj noi. Mone mone ei diye hulune boide boide hadon. Te mui hona tumiyo he sogina. 7 din pore bhante jebon udi. To hudukkune 7 din pore no. Jen mui dokkene bhante ongoli. Mo somaj gele more sidin ikko mela, mile somaj gela te hamakkai ei pebe, umugor mela tore didi para. Odoso sidinne mor mela hajana obo hittedi sorono onagi. Mone mone hulungi mela no hile sorono no mudi. Ei je hokma ekkan je tiye gora pore. Te aro jibine mui sorono no oli, mo daigo mago te kuera ani de more koi. Te hoide sorono no begoi, kuera oi batta. More hotte ai de. Te mone mone hotte, ibe olode mor giri hala sekkana mone mone hotte. Te mo ma bode hon ma mui je ekkore thik mui. Te hoyto hoi din thebe goi. Sanna huyong ai de. Haron ekkore hole i loge. Mone mone hotte ibe icche mor gorot sekkana. De, ei je tumi sindi uri jot tiye guri jana. Te aro ette ette adamanot gabujje hun more lapiyon. Tole umuk Biju mela phelebonge ebojor, tui hudu jor, iye, poro pojja ole jadi tui Biju age tui more hodon ye. Tore yo ei committee age Biju mela phelebonge, hela tela dibo. Mone mone hotte mor do ebojor Biju hana no hobo. Iyen mone mone hotte ya. Tara yo more aja guri agon, somaj diye mela bole yon. Te indi mo ma bo hotte hobole age goi. Ei se iyeni bekkani asole thik guri jana sohoj noi, punnattun ai de. Te se soromon, soromottun aro bhikkhu na, bhikkhu oi ayo thana asole sohoj noi. Te sitte mui hujuli gurim, jemon ekku age yo huju mastor bhante hala oye, Mohamitro bhante ham guri pai asole oi. Te more yo sidu digiri honne, ero ki bhante tui henge da, more honne ai de, mui honge hom hange. Ar pokta ole rog bidi oi, tarare honge ai de, pressure bare, diabetes oi, mui sitte icche guri no hange hono. Ei dage, ei dage. Te oi punati mui sob somoi sindi guri han. Karon bek pokta ole rog bidi gurile, bhante soronon ole bejal lo, dhormo prochar guri no are o, ei sai ni. Te jen mui agedi ekkena bej han hini, hanar por por mor hi oi, ui nakkun nibiliyon, hobor sutro hoi no arong. Te ebar hom han hini dole hoi parong ai de. Te sitte hana uri nirbhor gore punnattun ai de. Te mui bo hara duri ele honge bor bor mile undi gile bhante honne mor angel dire, adu dire, mor pressure. Bek to ar hona butun no obo honge ai de, hom diyo na. Boide boide thago, hode se bela paj bela. Sudde sara par no ho. Toma tarare honge ai de, e sitte iye ode tumi. E sitte punnattun hanaro ekkan iye age. Te jen dolo binniye morot balukko guri dikkon, ikke dibucche sange neju, diyon guri ai de. Te tumi sindi guri so, ikke judi iyot mattor bade football tournament didu, hajar hajar manye nw adibo. Oi hulle guri lattun, indi mar, undi mar, gol. Sekke bola no hudu. Othoso dol ekkan onusthan manuchun nei. Sindi guri so, ami bana hubo icche. Jen ebar loga ma sidu bol haradonne, hajar hajar manuj, hajar hajar manuj. Jara bele hotel donnoi, sidu bhat dedon ai, bhat dedon hotelot. Dui tayo loba jale bhat tu he guri guri. Bek hotel ani bele aje bhat tu sore, hajar hajar manuj. Te siyan jodi simodanot eto maiking gora jai di, jiye no ai do. Jadi jiyo matto no boro do tumi o, ano te itu bele ami Dhakattun bele concert anibo. Jani de de goda no adilan yo. O, e sitte Bhogoban Buddho yo bile de, emon ek somoy ebo manuj Buddho desona proti, Buddhor hodar proti khonno kanno guriba. Jiyen kobi krito, gayok krito hote, e siyenor proti manuj akristo obatte. Asole oi punnati unai de, te se bol helat ami hi diyo, jate somoy ano noi to, te idu ele do onek punyo hai. Otoso ami ei ye noi jai de, te sitte mui icche hujuli guri den, mastor bhante age, tare tumi dole seba. Jen bikko prokriyo upasok upasika honna, jara bikku suge sugi, bikku duge dugi. Jen tumi sindi guri so bhante mui hi hai no hai. Jen mui iye, sidu luang oi, tui hi hong? Tumi hi hong, sumintel no ani bana, hati jette ani bana. Karon icche sumintel tuna rog bidi otte amar. E high pressure, diabetes, onyo onyo rog, e sumintel ani tun otte. Te hongotte tumi hati jette ho hale. E sidiyo mui honge bo tumi sob somoi hati jette ani bana. Sumintel ani judiyo sotta sini ole huti harok tuna tun ai de. E sitte idu yo Maitto bhante ok, Mohamitro bhante ok, onyanyo bhante ok, hi he paron, hi he paron, dole dale tumi seba de. Jen ekkan kahini agede, ekkan jagat bhikkhu bhabona gotta. Te aro se loge ekku upasika yo bhabona gore. Te ubasika do margo lab gocche, bhante ne lab guri no paro. Te poro sitto loi saide ui manjo sitto hor bhane ai. Te saide bhante amui on ye margo bhanu bhante rai ditte oi no atton. Te di pele bhante rai bhat khana noi, pet pura jalai bhabona guri no paro. Te tara oro oi no atton ne. Te hoi dilo dai, bhante dai, ini du, uguri du, dol dol hana du. Te bhante no oro. Te dikkuni punna tu. Te idu yo judi Maitto bhante dai tumi dole no so. Pet pura jala ole ini e hamani du hari du. O. Te bhat khana du yo, bhat khana age. Te hi hai, no hai, ba hi ruji, hi no ruji, bhat hai do. Te bana, hudu ekko aro bek ye hole hon mong nei, bong nei, juro guri hok, aye thela gora. Siyen yo hon. Manuj bor hudu ekko aro hojoni, hon mong nei, bong nei, tomar ye thela. Jiyen loi, siyen loi hok. Ei je ai ni. Te aro ekko olode, ei je Panchashilo hoda hole, prani hoda loi ujju, se ikko hoide, se bhante bo prani hoda mana gore, nitto satto de hele de muan dege de bua. E sibe hotte age, e sibe yo bejaji, e nitto ni. Te sitte mui hom, punnattun ikko bhante gun obodan bhuli jibar noi. Jen Maitto bhante bana ami iyen di itti ai, bodon sala bele indi uni gore. Te ini je dhormor hi unnoti oye, siyen do ami no degi, o. Main do olode dhormor unnoti ar. Je siringkhola oye, je gurune je sigodon, jemon ei je binye sila dai je ponchosil prarthona hoite iyeni gurilar upasokko. Te iyeni tumi sindi guri sot dangor manuchchune no aron, icche sigon sigon guri tara patton. Iyeni bekkani je bhante dai sikkanoni. Ei je hoto je unnoti oye, ei gunani do hono bornona guribar noi. Te sitte mui hom punnattun. Ei je Buddho yo hoyede, jotodin pojjonto songho bita, bor jonmore somman guribak, bor bhante no hoda sunibak, guribak, selok din olode Buddho sasonot unnoti oide. Te amar ei hoyede songho pita, jigun nahi bor bor muaistoi, bidire do muaistoi agon. Amattun dangor dangor agon. Ei siguno hoda jedok din pojjonto sigon bikkune guribak, sunibak, sasonor unnoti oide. Te mui hujuli gurim sigon bhante daireyo, bana idu noi, je je hiyongot thai, bor bhante ye mane tar nirdes ades ba tar unugoto guri thele iyeni unnoti oide, hiyongani aide. Te puribarot do siyan nedo, tomar puribarot judi tomar hono ekkan ekota no dai, nekko hoda mokko no suni, mokko hoda nekko no suni, iye, puo jiune ma babo hoda no sunon, te se puribarot suk obo ni, honodin suk no obo. Te sitte songher ekotai sukdayok hoyede Buddho. Songho judi ekota thole suk oide. Te se songho, tumi olo songho, puribarot tumi ekko songho oni. Ei, tumi judi rangoli thalat ekota thago, song guri iye hamot ejo, song guri je ei onusthanani goro. Aiyo tomar suk no obo aide, ei sitte suk obo. Te sitte punnattun mui selo di hujuli gurim, tumi ei biharan thele onek hissu punyo guri pariba. Iyan aro hoide punyo khetro. Ei hiyong mondir thele punyo khet. Jemon punyo jagat khet gurile ole tomar fosol utponno oide, punyo fosol. Jen bui jubin thele khet kitti guri no adeni. Ei iyen olode punyo khet. Iyen judi thele, iyenot tumi jug jug guri punyo guri paribade. Te ei je gabucche gaburi gunore mui hujuli gurim, tumi je itte je mastor bhante agon, tara ades nirdes, dole dale tumi guri paribi. Jen mui sange hudu kobo, gabucche gaburi bana hiyongot elonge phone lari lari thani, siyan ole no obo. De, hiyongot ele dole dale tumi dhormo guriba, te hiyongot ele bhante uno hoda suniba, gorot ele ma babo hoda suniba, ei sekke te unnoti oide aide. Jen ikko satro judi iskulot jeinei je mastor hoda no gore, bana judi omonojog guri thai, te lega paribo ni? Honodin no paribo do. Te hiyongot eleyo tumi dole dale iye guribade. Te pala siyongot eleyo dole dale bhante dai hai bade. Te mui honge ami je tumi amare pala siyon duor, hitte eto aro unnoti no or. Mui sange odhikangsho manye pala honge picche bade bade. Ei pala dedon ei hucche badi badi, bana amone dana unge dai ekkai no ja, ikko pala dol bag oyon, sede. Ei bag guribonge, ebar mui jo mui samne di je mari mari puluni ekkai no ja, ei je kutturi guri hiyongo dedon. Te kuttun punno obo, soboda guri mari, obo na no? Jen sidinne moi odi kujje diye de, bange hoide bole bole hiyongo de hiyonge, ahi bole bole. Hoide adam yoni hodonne hiyongot no ele bole pala hiyongot somaj tudu guribar bole bole hiyonge ho. Te mui ho te adam yoni hode bole bole sona mula bo goji dode. Tare ho ti ai, ei je pala dittun bole bole odi je tor punno no odi. Ei siyani manuje bole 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 ei je. E sore. Ei sitte tumi huji mone ibade. Punna tumi. Te aro ek dai bo mui sange pala dere belano ani no tare jemmo, jemmo. Te ekkena dole dale bhante dai lo dega oi ai, phone no hillo ai, pani dali bai gele hoto kom no ni. O, e sitte haron bhante uno suge sugi dukke dukke obuno do. Jen je hono ama hono ma bap nei. Tumi amare no sele jen mastor bhante. Judiyo ma bap thai yo duro duro, te aro bek ma bap kun gono gono aile ro bonam goro. Edo ki tha ma bap kun ekjon hono hi beni. Esi niyo bonam goro aro. Beza. Te ei je ma bap olode tumi o, te tumi olode amar ma bap, te tumi amare dole no sele. Mui honge bo amar thinga buje thele yu hono ami hi hi nwari. Doya hola thinga buje thele yo bana bap khana. Onek somoy aide, e bekkani tumi dole sebade, punna tumi aide. Bhante raide joto suk subide di pariba, sujog subide di pariba, tumiyo porokale iyohale theba udi. Jen mui do mone gorong mui bhikkhu bajjonge, mui jokke iskulot porong, sekkeyo mui bhante raide ham guri gom oi do, kutirot jang, hamot jang. Ei se punyor pole mui ikke bhante obar jonge de hodo silong de jiyong mor mor lage do de. Ei se tumi dole dale bhante raide seba gorle, je tumi phol peba de ai de, tomar lab obo de. Toi jai hok, punnattun aro bhante rai agon, mui dirgo no honi, tomare bekkunore mukti moi ashirbad dini, mo dhormo hodam thum guri dilung.